Heza turiami? Hadia no mirongo pengumuman berita? Hadia no mirongo wa tahun fönada da'a, lawa'ira khöda, laku nda'i. Tergantung nda'i, ngai bisa ai. Hadia hua nda'i. Ma nda'i weng ba dane. Ko fade mana nda'i laku. Furu-furu sekitar dua ngaotu lawa laku. Ba lamane wesa kilo koi ba'ö, 120. Furu-furu manö saja ne dania uka laku. Yang penting woi ita sawa kene tola sai lö moti-moti. Bahasa ngodede ke ke ye. Abang ngobrol cai cai dania. Wa'atekhömi na'i khömi ba acara cuman ka ngowuloa. Ina'i nicako na'i fual. Rumah rasa mana bikin khuda. Ba hua cani. Börö walaupun dani kefe besaya ke watangani wa marasi itu. Inongi tatiki. Akau imane. Toda bati. Ba hua khömi dan. Oke wa. Abai buru-buru siai sabar ni bango bulo ye. Buru ica bedanya. Fengat agi. Harus ita besar. Harai besar na saya tetap ini. Akakabe mai pua. Nya kabebe uyan. Berdaham kefin badin. Oke. Ya saya lem kai kai gitu. Elmi tana dan sepula tatu. Peti wina sota ida bala kulawa ba. Lö tatu sarohe bisa ihe. Oke. Hulö bö mena hasimane kinua. Ba. Hanya cangure de kisaba. Heke pe bo ade oke. Ahulö hawai ate ba menyoli funi wo sukri. Kami sukai maif. Berdaha jane maif wale. Berkawa ito dan oke wa. Bau ne tai ye. Mengerti otsa.